Эл хамам. Хамамны директоруну кабинетинде директор да, кочегар да шахмат ойнайла. Жюрю, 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 муну не сакълайса? Тангнга дери жырлапмы турлукъса муну, жюрю. Бусагъат жюрюйме. Орайда, райда, орайда, орайда, райда, орайда. Къарачы, къарачы. Ма, ма муну бла, ма муну къапдым. Кёрдюнгмю, къапдым да къойдум. Къайры алып бараса? Къайры алып бараса аны, дейме мен санга. Сен аны алсанг, мен не бла ойнарыкъма? Да къапхан этдим да. Ким эркинлик берген къабаргъа? Сал орнуна. Сал. Да сал дейсенг, салайым. Вот сал, башха ход эт. Орайда, райда, орайда, орайда, райда, орайда, орайда, райда. Ха? Къарачы, энди ма, энди къарап тур, ма муну бла, ма муну къапдым да къойдум, ха? Да муну, юй къуругъан, бу къыйырындан тутуп, муну бу къыйырына созуп келмегеннге не болады? Муну былай орта арагъында къойсанг, не боллукъду? Да. Къора тызына. Сал дейсенг, салайым. Вот, къора тызына, башха ход эт. Ойнамай кетерге умут этме. Бери къайт демейме санга. Бери къайт. Ойнамай кетсенг, тамбла ишингден кетдинг. Всё. Да къачаннга дери ойнарыкъбыз да биз былай бла? Мен сени къапхынчыгъа дери ойнарыкъбыз. Ойнап къачаннга дери ойнарыкъбыз? Тангнга дери ойнарыкъбыз. Сагъыш эт. Орайда, райда, орайда, орайда, райда, орайда. Ха? Къарап турчу энди ма. Энди къара. Иги къарап тур. Ма былайдан, ма муну ма былайгъа. Мат! Мат болуп да къалды, ха, кёрдюнгмю? Уй, амандан мат болгъун сен. Мат этсенг болады мат, ансы кеси аллына мат болса, юй къуруймуду? Да ал дейсенг, ызына алайым. Тийме. Мат болуп тургъанын кёзюнг кёрмейми? Огъай, мен ангыламагъан бир зат барды. Адам директоруна мат къалай салады, не? Да бу оюнду да. Оюнунг, не зат оюн? Оюнунг башынгда къуругъун. Быланы жыгъырдагъан тауушларын эшитдирме бюгюнден сора манга. Кочегаркангда ойнарса. Къорап кет кёзюмден бусагъат. Да кесинг тюйюлмюсе, хар къуру да келип, кел, шахмат ойнайыкъ деп тургъан, ха? Не дейсе? Мен барайым. Мен барып кочегаркада сууну жабайым. Бар, кочегаркада сууну да жап, хар затны тындыр, бар. Бери къайт. Бери къайт дейме санга. Ал трубканы, ал. Алло! Тохта, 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 не алло деп тебирейсе? Соргъанлары болса, мен мында жокъма де. Районнга кетгенди де, игирек тепсе уа, областха ётюп кетерикди да де, бир затла айт да, алда. Алло, мында жокъду. Районнга кетгенди. Молодец, бардыр алай. Игирек тепсе, областха ётюп кетерге да боллукъду. Аха, молодец. Бардыр, бардыр. Да аны билмеген боламыды? Аты Сарыбаш, атасыны аты Токъмакъ. Мен а, мен аны заместителиме. Кочегар. Ай, амандан токъмакъ болгъун сен. Келликди. Келмей къалай къояр ол? Келип орнуна олтурмайын, халкъны аллында жумушун толтурмай къалай къояр ол? Огъай, бу сенден бу полный отчёт алып, бу сени былай кесине базып къырылдаргъа кюрешген кимди? Трубканы былай къолума бир жетдирчи, былай бер ол трубканы, былай бер. Тохта. Неда мен айтырыкъны кесинг айт да къойчу. Вале де, ма. Алло, Вале де дейди. Тохта, дедини къошма да, Валени кесин айтып къой. Дедини къошма да, Валяны кесин айтып къой. Тохта, муну къайда кёресе Валяны, былай бер трубканы, былай бер, былай, былай бер дейме мен санга. Къайда кёресе Валяны, юйюнг къурумагъан? Къайдады Валя? Да кесинг айтдынг да, алай айт деп. Алаймы айтама мен? Вале, Вале деген эки сёзден сора жукъ айтма деп ненча кере айтама, хапарынг айтыллыкъ, суубаш. Алло. Да. Хамамны директору Сарыбаш Токъмакович. Тынгылайма да. Ай юйюнге, да Вале деген сёзню адам несине чарлайды? Вале деген сёз ол латин сёздю. Сау къал деген магъананы орнун тутады. Да не ангыламагъаны барды муну? Алайды. Заместителим былай неме, суу устады. Оу, былай латинча суу устады. Башха тилде сёлеширге чыртдан да унамайды. Хамамны келсенг кёрюрсе, иги жаш. Всё, Вале. Кет аллымдан. Чыртдан да бу ачыу болуп тургъаным бла къатымда сюелме. Къорап кет бусагъат. Сарыбаш. Къорап кет дейме мен санга бусагъат. Ачыу болуп тургъаным бла сюелме аллымда. Сени ол телефоннга сёлешгенинг да неге ошайды? Энди бери тынгыла. Магомет тюкенни ачхан болур. Бар да, Сарыбаш ийгенди десенг, кеси билликди. Башым чачылып барады. Бир шыша чагъыр ал да кел, хайда. Хоу, мен барайым. Мен барып, кочегарка сууун жапхынчы, сен мебишкилени хазыр этип тур, ма, кёресе да, бучуланы хазыр этип тур, ачха-ачхыла. Терк бол, бар, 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 хайда, бар. Алтынчач. Чакъыргъанмы этесиз? Чакъыргъанмы этесиз, дейме. Не чакъыргъаннга къалдынг? Чакъырмадым эсе, къалай келдинг? Бар, чакъырсам, келирсе. Сарыбаш, Ариужан келгенди да, сеннге тюбемей кетерик тюйюлме деп турады. Не этейим? Ол соруугъа бир къарагъыз. Ай, юйюгюз къурумагъанла, къаллай бир юретирикме мен сизни. Юренигиз, мен саулукъдан башыгъызгъа бир акъыл джыйыгъыз. Мен бошму турама былайда, ма бу къагъытланы кёремисиз стол юсюнде? Мен ма бусагъат мычымай районнга барлыкъма, совещаниягъа. Игирек тепсем, область ётюп кетерге чыртдан да артыма турлукъ тюлме. Ариуну, бас да барма къой. Муну не затын сагъыш этесе? Иши болупму, джарсырыкъды, артда келе келир, бар. Болсун. Бар. Ариуджан, директор болсун. Огъай, мен ары бармайма. Хайда, къыз, сиз не билесиз? Сиз къалай ишлейсиз? Ишлемейсиз сиз чыртдан да. Бу кабинет меникимиди, меники тюлмюдю? Хы, сеникиди! Да меники эсе, неди былайда бу къычырыкъ, бу сыйыт? Сокъмакъ салып неди бу очередь? Былайы гастрономмуду? Не уа былайда кюйюзлеми сатылалла былайда, кримпленле? Бу хамамды, адамла былайгъа джууунургъа келелле, айт да ангылат! Ангылагъыз, былайы хамамды, адам былайгъа джууунургъа келеди, сиз да былайгъа келип. Директор бир къагъытха къол салады, бир къагъытха резолюция салады, бир къагъытха печать салады, а сиз анга ишлерге къоймайсыз. Ана, къой, кёрмейсе муну. Бизге печать керекди, бизге иш керекди. Хы. Вот. Тохтап къалдыла, болду энди. Молодец, Суубаш. Энди быланы джыгъырдагъан тауушларын чыртдан да эшитдирме манга. Болдунгму? Энди не сакълайса, бар тюкеннге. Мен барайым, сен айтханынгы бер манга, айтханынгча, мен барып келейим алып. Къолунгу бери созуп тур, былай не болсун? Сарыбаш директорум, джаным-кёзюм, мен, огъай, мен сени бла ишлегенли, бир шышаны былай алып келип аллыма салгъанмыса? Былай алып келип, бир шышаны ма ич деп аллыма салсанг, юйюнг къуруймуду, къолунгу бери созулмакъ болуп созуп турмай? Хы, сора менден мат алыучу сен, санга шыша алыучу да мен болуп турлукъма. Не дединг? Энтда бирчик къайтарчы. Огъай, мен барып келейим эрлай тюкеннге, бусагъат къайтырыкъма. Ма санга ачха, бар. Бар да, шыша ал да кел. Терк бол, хайда. Бар. Ха, унутуп къоя эм. Ма бу къагъытны санга деп тапханма. Не затды бу, а? Бу къыйынлыкъгъа бир къарагъыз, быланы былайдан сора барыр джерлери джокъмуду быланы? Аха. Тохтап къалдыла, болду дейме. Ай, юйге, быйылдан бери алай этерге билмей тургъанма былагъа. Энди амалларын тапдым. Тохта, неле, неле дейди? Так. Къагъытда неле джазылып туралла, Аллах ючюн. Киштик 10-12 джыл джашайды. Так. Къой 10 джыл. Так, тауукъ, тауукъ да бар кёреме, хорошо. Тауукъ 20 джыл. Огъай, ол къалайгъа баргъан затды? Шо энди аман тауукъну, ангылаймыса, гаккыла табама деп, къозула берген къойдан 5 джылны артыкъ джашаргъа къолундан къалай келеди? Неправильно. Ийнек 25 джыл. Ийнек джашасын. Сарыубек бла харам чабакъ 100-150 джыл. Оллахи, молодцы. Так, эшек. Эшек да бар кёреме, хорошо. Акъбурун эшек 50 джыл джашайды. Ай, молодец, эшек, оллахи, джашасын. Оллахи, къолумдан келсе, арам-къарам этмей, эшекге энтда бир 50 джылчыкъны къошуп барма къояр эм, Аллах-къыбла дейме. Эшек болмаса, джокъду адам, ийнаныгъыз. Алло? Хамамны директору Сарыбаш Токъмакъович. Тынгылайма. Да, да, да. Кимлени Дадамы? Ай, юйюнге, тукъумун айтханлыгъым тюлдю ол, сен айтхан сёзге да-да дегенлигимди. Не ангыламагъаны барды? Къарачайча айтсанг, хы-хы дегенлигим. Да сен къаллайла сёлешесе сен кесингден тамадагъа? Да бошай тур институтну. Да сен бир институтну бошап, акъылынг алай сёлеширге джете эсе, мен бир институт огъай, бир, эки, юч, тёрт деп, тёрт классны, тёрт институтну бошап олтуруп турама былайда. Ашхы улан, айтып а не ючюн айтама? Эсингде болсун, иш къуру окъууда тюлдю. Иш кёбюсюне башынгы къалай джюрютгенинге кёре барады. Оллахи, дипломунг бошуна атылып къалыр ма алай. Вале. Да валени да билмей эсенг, институтну уа къаллайла бошагъанса? Всё, вале. А, тебрегенсе, Ариуджан, тохта. Ары тебрегенлик этесе, а? Джашчыкъ, тюртмезсе, мен тюртсем, адамча тюртерме. Джаш, бар ордунга ары. Мени столум артында нек бугъаса келип? Ордунга бар дейме санга. Эгечим, сизни уа бу этгенигиз неди? Ай, юйюгюзге, адам оргъан-соргъан джокъ, ат оюн этип кабинетге алай кирип келеми? Да келгенме, къалайчыкъгъа олтуртурукъсуз? Хы, бар, олтурт алай ары, бар. Ма былайчыкъгъа олтуругъуз, амма. Мени атым амма тюлдю, мен Ариуджанма. Хоу, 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 хоу. Тохта, аллай этме, юйюнге. Алайын джаратмай эсе, бери мени къатыма, столгъа джууугъуракъ олтурт бери муну. Бери олтурт. Хы. Ма былайчыкъгъа олтуругъуз, Ариуджан. Хы, былай мени къатыма олтуругъуз, эгечим, былай джууугъуракъ. Мени атым Ариуджанды, делегация болуп келгенме. Хамамны директору Сарыбаш Токъмакъович. Бек ахшы, бек аламат. Сарыбаш, къара, келтиргенме. Молодец, молодец, къара джаш. Аха, джашагъын. Бар да манга Алтынчачны терк джибер. Сора иги джашча артда кесинг келе келирсе, бар. Хоу, болсун. Алтынчач, директор чакъырады. Олтур, Алтынчач. Так, тынгылайма, эгечим. Тынгылай эсенг, тынгыла. Сизден тилерим, былай заманым азды. Хар затны джигин-джилигин айырып, ариу, къысхасыча. Ма бусагъат районнга кетеме, хайда. Бек джигин-джилигин айырып, бек къысхасыча ангылатайым. Ангылат. Энди, Сарыбаш директор, мени бери делегация этип ийгенле, халкъны аманатын толтурурса деп. Бек ахшы, бек аламат. Джаз. Хар айтханын джаз, Алтынчач. Тынгылайма. Энди, Сарыбаш директор, элде бек тюрлю магъаналы хапарла джюрюйле. Да керекмиди ол хапарлагъа ийнаныргъа деп келгенме, Сарыбаш директор. Да хапар хапаргъа, аны айтхан адам да былай ийнамлы адамгъа ошай эсе, нек болмайды ийнаныргъа? Хапар да ошайды хапаргъа, адам да ошайды адамгъа. Бек къарт да, джаш да сюйген адам айтханды. Да кесин элчилеге алай бирден сюйдюре билген насыплы инсан ол ким болду? Бу хапарны, Сарыбаш директор, мен Джилтинсизланы Топшайны къызлыгъы Сепеней айтып эшитгенме. Анга да Амантишланы Данакъай харипни къатыны Суусюймез айтханды. Амантишланы Данакъай харипни къатынына да Сапынсызланы Джюгюлюйню юй бийчеси Сууалас айтханды. Сапынсызланы Джюгюлюйню юй бийчесине да Къарашалбарланы Машалланы сабийлерини аналары Силтихан джетдирген. Къарашалбарланы Машалланы сабийлерини аналары Силтиханнга да Элбуздукъланы Топтиймазны къатыны Джантотай... Тохта, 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 юйю къурумагъан, муну пулемёт къуйгъанча къайры къуюп бараса? Эгечим, делегация болуп келген эсенг, тилеп айтама, айтырынгы айт да, хайда бар. Заманым джокъду. Тохта, эгечим демесенг, унутуп къояргъа башлагъан эм. Сен Къарашалбарланы Машалланы сабийлерини аналары Силтихан бла Элбуздукъланы Топтиймазны къатыны Джантотай бир-бирлерине къалай джууукъ джетгенлерин билемисе? О, да къайдан билликме мен аны? Не уа нек билирге керекме? Билмейме, билирге да излемейме. Билмейме дейди. Да билмей эсенг, мен билдирейим. Тынгылайма де. Тынгылайма. Да тынгылай эсенг, тынгыла. Къарашалбарланы Машалланы сабийлерини аналары Силтихан. Силтихан, так. Элбуздукъланы Топтиймазны къатыны Джантотай. Джантотай. Да не болгъанды былагъа, бир айт, не болгъанды? Да сен «сора уа» де. Астагъфируллах, къыйынлыкъгъа бир къара. Сора уа? Сора уа не? Джантотай бла Силтихан, экиси эки джарагъан къатынладан туугъанладан туугъанлай туралла. Кет, а юйюнге! А юйюнге, къатынла къатынладан къаллайла тууалла? Не эсе да къатышдыраса былайда. Алай, эгечим. Аллах, къатышдырмайма. Да къалай къатышдырмайса, юйюнг къурумагъан, къатынла къатынладан тууп къачан кёргенсе? Акъыртынчыкъ джарашдыр да, манга ангылат. Ангылатайым, ангылатайым. Ким кимден туугъанын ангылатчы манга, хайда. Ангылатайым. Ангылат. Къарашалбарланы Машалланы сабийлерини аналары Силтихан. Так, Силтихан. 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 Элбуздукъланы Топтиймазны къатыны Джантотай. Джантотай, так. Джантотай. Аха. Джантотай бла Силтихан. Аха. Экиси эки джарагъан къатынладан туугъанлалла. Да биягъында туугъанладан туугъанлай туралла дей эдинг, а юйюнге, энди тууп туралла дейсе. Тууп туралла. Ким кимден туугъан? Силтихан бла Джантотай эки къатындан туугъанлалла. Да быланы юйлери къуруп, бу къатынла, ангылаймыса, бюгюнлю бир-бирлеринден туугъанладан туугъанладан туугъанлай туралла. Алайды, алайды, алайды. Сора быланы юйлери къурумагъан эсе, бу къатынланы араларында бир эр киши болмагъанмы? Огъай, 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 эр киши былайда ни при чём. Нет, эгечим, джангыласа, эр киши как раз при чём былайда. Ни при чём. Ни при чём? Ни при чём. Стоп! Огъай, Джантотай, Силтихан, къатынла да... Джап, джап, джап ауузунгу. Джап! Алтынчач, не этерик эсенг да, былайда муну кёзюн ача тур, мен бусагъат къайтама. Болсун. Несин ача тур деди? Кёзюн ача тур дейди. Кетип барады. Да мен бошамагъанма сёзюмю. Директор алай бош адам тюлдю. Кассирликни, завхозлукъну, кочегарлыкъны тутхан бир адамды. Директор, Сарыбаш, телефоннга! Алё! Къурманынг болайым, къайсыса? Огъай, огъай, тюлме директор, делегациясыма. Бош тюлдю директор, джокъду мында, делегация келген. Делегацияны эм тамадасы да менме. Ким бла сёлешди? Сени соралла. Мени соралламы? Джокъса дегенме, мында келмегенсе дегенме олсагъатлай. Джокъса дегенме, келмегенсе дегенме. Джап, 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 джап ауузунгу, джап, тохта. Былай бер телефонну, былай бер. Эр кишими, тиширыуму эди сёлешген? Эр киши. Да бу алына турады да. Сенми алындыргъанса муну? Огъай, огъай, сёлешме. Не айтханса? Бир джукъ да айтмагъанма. Да бу алына турады да. Алло? Эшитеме, эшитеме. Алай къычырмасагъыз да эшитеме. Хамамны директору Сарыбаш Токъмаковичми? Хоу, менме. А, сизмисиз? Уаллахи, былай ауазыгъыздан алджашханча да болдум аллында, алай болса да таныдым. Танымай а. Да сизни танымасам, кимни танырыкъма? Оу, уаллахи, хамамны таш кёмюрюн алкъын келтирталмагъанма. Тамбладан къалмай келтиртеме. Документациям да хаппа-хазырды. Оу, къачан битерикди джангы хамаммы? Не айтайым? Билмейме. Да айтыб не айтырыкъма, фундамент салынмагъанды алкъын сора. Да джангы хамамны сорсагъыз, джангы хамам не этерикди? Турады. Бардырама дегенлигимди. Былай кече-кюн да юслерине сюелиб, бир мазаллы чёгючюм да къолумда, бу командама дегенни да бериб, бек къызыуда бардыртама. Энди къысха заман ичинде, Аллах айтса, битерик болур джангы хамам. Уаллахи, ийнаныгъыз, былай сагъат джарымны кабинетге кириб, къагъытлагъа къарар заманым джокъду. Оу! Битдиребиз. Битерикди джангы хамам. Саламыбыз биргелей. Ай Аллах, джюрегим. О да, джюрегинг сол джанда болургъа керек тюлмюдю? Да санга джюрегинг онг джанында деген кимди? Ай Аллах, Аллах, Аллах. Уф, Аллах. Биягъы мени джюрегим тутду. Ай Аллах. Ма былай ишге кесими береме дейме да. Аллах, кесими аяй билмейме, ишге джетсем, эгечим. Сора тутса, былай къалгъан адамладачамы тутады, юй къуругъан. Айыб этмегиз, былай сабырчыкъ эте туругъуз, мен бир дарманчыкъ ичиб къайтайым. Хаджос! Хаджос! Хайда, былай кел! Джумушчукъ барды! Сокъуранырыкъ тюлсе, хайда, кел, кел, дженгил! Хаджосму дейди? Уаллахи, ол мен алгъан шышаны артына чыгъыб къалгъа башлагъалла. Тейри, алай джетгенлей, Хаджосунгу кёзюнге кёргюзтюрме, джаш. Алле! Ким керекди? Огъай, джокъду мында, дарманчыкъ уртларгъа кетгенди директор. Да, бек керек эсе, ол чакъырыб келейим, хоу, чакъырыб келейим. Къайда директор? Былай чыкъгъанды, бусагъатдан келликди. Сора сен анча айрым келесе мени тенглеримден. Кет, кет, эсден да алдыраса да кесинг да. Былай чыкъгъанлайыгъызгъа къайдан ичиб келесиз? Бу кранны сууу да сизге аракъы болуб къалмагъан эсе, билмейме. Ай-хай, ай-хай. Кранны сууу бизге аракъы болуб къалса уа. Кет, кет, эсден алындыраса. Иги джаш, былай этиб турсанг, барыб атанга-ананга да айтырыкъма. Алай болмаса, комсомол организациягъа барлыкъма да, болгъанны айтырыкъма. Ол заманда кёл къалды болма. Да сора мен да айтырымы айтыб къояйым. Мен сагъыш этгенде бир зат барды. Не да бошду. Ол сен аллыкъ джашдан джарлы адам болурму? Кече-кюн деб къарамай, къулагъымы къашыйма, Сарыбашча, табханым мен юйюме ташыйма. Кече-кюн деб къарамай, къулагъымы къашыйма, Сары... Тохта! Ау! Ой! Неди бу этгенинг? Мени столумда сыртынгдан сойланыб не ишлейсе? Къарным ауруй эди. Юйюнг къуруб ауру. Къарнынг ауруйд эсе, ол халкъ чабыучу джерге чабсанг а, мени столум юсюне джатмай. Къарыуум джетмей къалгъан эди. Былай келчи. Тартыб тура болурса дейме. Да ол экибизден къалгъанчыкъны. Тохта, аны джалагъанмыса? Джалагъанма. Итни къанын джаларыкъ. Джыланларынг джокъ эсе, манга бир джукъ къоймай, аны былай артына дери лынг этиб къалай къойдунг? Да бизде энди да бир шыша барды да. Къайда? Не зат шыша? Сау шыша барды. Сау шыша бар? Хы. Сора мен неге олтуруб турама? Ал бери ол шышаны. Хы. Хайда, къуй. Сен къуя тур, тохта. Алтынчач! Тынгылайма. Иги къызча, бери тынгыла. Бюгюн, къалгъан кюнледеча болмай, ишим бир да бир бек къатыд. Манга адам джибереме десенг, эшитмегенем деме. Ангыладым. Алай эт, иги къызча. Хе, хазыр болдунгму? Хы. Ну, будем. Будем. Адам бол. Ах, ай, къурман болайым муну чыгъаргъаннга. Аллах. Ах. Бери тынгыла. Къара, джаш. Ай юйюнге, ол хамамны мюйюшюн бир джабар дыгалас эт деб, ненча кере айтама мен санга. Акъгъан джангур арам-къарам этмей ичине къуюлад. Да не бла джабайым? Энди, иги джаш, алайгъа бир кёбмю керекди? Складдан бир талай шиферчик ал да джаб аны. Хы, къайда шифер? Къалай къайда? Джокъду шифер. Къалай джокъду? Къайдад шифер? Джюздюрген эк да налево, айтханынгча, шиферни. Тохта, аны джюздюргенми эк саулай? Джюздюрген эк. Уаллахи, унутуб айта турама, кёл къалды болма. Къара къагъыт бла джабарыкъ эсенг да, джаб. Газет бла юйюбюзню джабаргъа башлагъалла. Хе, къуй. Хе, болду, болду, хе. Ну, будем. Адам бол. Сарыбаш, унутуб къояем айтыргъа. Домалай цементчик излей эди. Домалаймы? Хе. Уаллахи, табсыз заманда айтад да. Къаллай бир излейди? 3 тонна. Аз да айтад, сау къаллыкъ. Алай а Домалайгъа этмей боллукъ тюлбюз, бери тынгыла. Кимни разы этмесем да, сени разы этерме деп, Сарыбаш тенгинг алай эте эди. Сора эсингде болсун, Домалайча адамла бла бизге связьны къурутургъа чырт да джарарыкъ тюлд. Ала бла связьны къурутдукъ, кесибиз къурудукъ. Тамбла областха барлыкъма да, Аллах, сен айтсанг, бир машинаны бери бурурча этерме. Областха барлыкъ эсенг, кирпичле ала кел. Чш! Къычырма. Алыучуланы хазырлагъанмыса? Къаллай бир сюйсенг да. Бери къара, къара джаш. Мен айтхан багъадан капегин тюшсенг, эшитмегенем деме. Андан да багъагъа барлыкъла. Къаллай бир кирпич? 10 000. 10 000 кирпич, агъы, къызылы да? Башхасы джокъду. Молодец. Адам бола башлагъанса. Мен сени адам этерикме дегенем да, адам этерикме. Ну, будем. Будем. Адам бол. Ама. Ах, ах, ах. Хайда, къара джаш, хайда. Энди терк бар да, Алтынчачны манга бери чакъыр. Быстро, хайда. Алтынчач, директор чакъырад. Так. Муну бла производственное совещаниени ачама. Протокол совещанию. Джаз, Алтынчач. Так, джаздынгмы? Повестка дням. Дню. Тохта, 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 джазма. Джазма, тапсызла зынгырдайд. Так. Повестка днём. Повестка днём. Бу тап джарашад. Муну сал. Джаздынгмы? Джаздым. Джаз, джаз. Так, энди ызындан ол ыргъакъны илиндир. Ол илиндир, учу ыргъакъ ызны илиндир. Запятойгъамы дейсиз? Не зат? Запятойгъа. Хы, аны илиндир. Сарыбаш, эки точка керек тюлмюд? Не зат точканы хапарын айтад бу? Мен айтдым эсе, алайда запятойду. Илиндир. Джазып тебре. Былтыр бизни хамамны башындан джауум акъгъан беш тешик бар эди. Быйыл къуру эки тешик къалгъанды. Юч тешикни джамагъанбыз, башындан джангур акъмазча этгенбиз. Хайда, энди былайда ол биягъында запасда тутхан ол эки точкангы сал. Сарыбаш, бир точка керек тюлмеди? Не къыйынлыкъгъа къалды бу точкала бла бу? Не сагъыш этгени бард муну, ай, юйюнге, Алтынчач? Сюйгенни, сюймегенни арасында сен да энди 10 классны бошап чыкъгъанма деп тураса. Аллай бирни бири бирине къалай къыйышдыралмайса муну? Эки тешик къалгъан эсе, ол эки точканы бас да барма къой, муну не сагъыш этгени бард? Илиндирдингми? Илиндирдим. Келир джылгъа ол эки тешикни да башындан джангур акъмазча этерге къолубуздан келирге боллукъду. Энди былайда соруу белги сал. Салдынгмы? Салдым. Мынга бир къара. Джукълап тура болду дейме, юйю къуругъан. Джаш! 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 Алло! Тохта, тохта, не аллону хапарын айтаса? Не дейди? Ким не дейд? Мен дейме. Хамамынг ишлеймид? Исси сууунг джетерикмид? Адамланы джарсыуларына къараяллыкъмыса деп сорсам, джууап бераллыкъмыса дейме. Сёле исси суу, сёле къайнагъан суу, сёле сууукъ суу. Олтур, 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 олтур. Алтынчач, тамбладан башлап манга джангы кочегар излеп тебре. Болсун. Бу бизге джарарыкъ адам тюлд. Экинчи соруугъа кёчебиз. Бу бизни хамамда бу билетсиз джибериу чотну бу 2-3 джылны ичинде тюбю бла къурутургъа тырмашыргъа, ол сыйлы борчну хамамны кассири Алтынчачны бойнуна салыргъа. Джаздынгмы? Джаздым. Муну бла производственное совещаниени джабама. Энди, джанларым, кёзлерим, барыгъыз, ишигизге къадалыгъыз, чыртдан да тарыгъыу джетмезча этигиз, бошсуз башыгъызгъа. Сарыбаш, къалай сёлешдигиз? Аллах. Ал, сёлешгенчигими джаратып тура болурса дейме, Алтынчач. Джаратханмы? Ай, Аллах джаратсын сени, молодец, уаллахи. Алтынчач, хайда, сёлешгенчигими да джаратханса, сора энди мен да, не джашырыу, сени бу арт кёзюуде былай мен да сени неметгенча болуп турама, былай джаратханча болуп турама дегенлигимди бу. Ишни бардыргъанынг артыкъсыз да бек. Уаллахи, Алтынчач, бу арт кёзюуде бу ишни бардыргъанынг бла мени хар къуру былай джюрегиме джетгенлей тураса, Аллах айтса, энди мени мындан ары андан да бек ыразы эте турурса деп умутчума. Кюреширикме. Ай, Аллах разы болсун санга, уаллахи, молодец, эй. Алтынчач, иги къызча, энди ол да алай эсе, джангыз сеннге кёлюм къалгъан бир зат барды. Хар къуру былай сынап къарап турама да, къайдам, тышындан, башдан адам келген кёзюуде, «Сарыбаш, Сарыбаш, Сарыбаш» деп, Сарыбашха къадалып турмай, атам атын да айта турсанг а? Огъесе атам атынмы билмейсе? Билеме. Къайда, биле эсенг, бир айтчы, къалай билгенинги бир кёрейик. Токъмакъ. Правильно. Энди Сарыбашны артындан Токъмакъны бир илиндирчи. Сарыбаш Токъмакъ. Ай, юйюнге, адам сарыны да, башны да, токъмакъны да былай къатышдырып къалай атады? Да юретигиз. Да бюгюнлю мен айтып кюрешген анангы боза къалагъымыды? Токъмакъ улу, Токъмакъ улу деп турмай, Токъмакъны учуна «ович» деп илиндирирге керекмиди? А, алаймы дейсиз? Вот, вот, вот. Энди ангылай башлагъанса. Хайда, илиндир, илиндир да боша. Сарыбаш Токъмакъ улу. Улу, улу деп мен харипни улутур джанындан болуп турма да, ол учуна «ович» деп бир илиндир. Сарыбаш Токъмакъ улу ович. Неправильно. Мени атамы аты Токъмакъ. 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 Энтда бир кере Токъмакъ. Билеме. Да биле эсенг, аппа билген тыбына дегенлей. Бюгюнлю мен харипни улу, улу, улу деп улутур джанындан болуп турма да, ол илиндирлигинги илиндирлик джеринге илиндир да бир боша. Сёз ючюн. Сёз ючюн. Энтда бир кере къайтарама, Алтынчач. Айталмасанг, тамбла сен да кетдинг ишингден. Иги тынгыла. Сёз ючюн. Токъмакъ улу деп мени атымы аллында атам Токъмакъны атын салма да, атам Токъмакъны атын мени атымы артындан илиндир. Аны учуна да «ович» деп илиндир. Илиндир да боша, юйюнг къуруп, илиндирлик муну, илиндирлик эсенг. Багъалы Сарыбаш, окъууум алай уллу болмаса да, Тапсашарланы Сарыбашны атын, атасыны атын да айта билликме. Сарыбаш Токмакович! Совершенно тюппе-тюз правильно болуп да къалды. Ай, аперим санга, Алтынчач. Ай, аперим санга, уаллахи, туура разы этдинг мени бюгюн. Энди, Аллах айтса, мындан ары мени андан да бек разы эте турурса. Бар, бар да джумушларынга къара, иги къызча. Ай, джашагъын сен, бар. Сарыбаш Токмакович. Ай, Аллахдан къууаннгын сен, мени джюрегиме бу къууанчны салдынг эсе. Алтынчач, бар энди джумушларынга къара, иги къызча. Ай, джашагъын сен, уаллахи, аперим санга. Бар, бар. Огъай, бир тынгылагъыз. Тапсашаров Сарыбаш Токмакович, оруслулача айтсакъ. А былай кесибизча айтсакъ, андан да аламат. Тапсашарланы Токъмакъны джашы Сарыбаш. Муну андан ары къайры зынгырдатырыкъса, къайры дынгырдатырыкъса. Энди бир ички муратчыгъымы айтып къояйым сизге. Былай Къарачай шахарыбызда, Дом Советлени аллында, аллей, паркмы дейле, не дейле, ол алчыланы суратларыны ортасында мени да былай белимден ёргеми бир илиндирселе, сора бир талай заманнга ишленип битгеннге санарыкъ эм. Аллах айтса, ол да болур. Сарыбаш! Сарыбаш! Бу письмону санга райондан ийгендиле. Районданмы? Хы. Хайда, былай бер. Юйюнг къурумагъан, алай кесинги къатдыр. Къалай алай тентирейди адам алай? Къой, мен ангыламагъан бир зат барды. Адам былай люлдек болуп къалай къалады? Къатдыр кесинги. Мени былай къатдырыргъа кюрешип тургъанымы кёрмеймисе, кесинги ишни юсюнде? Ушайса да иги бишмеген макароннга, юйюнг къуруп. Так. «Багъалы Сарыбаш, санга билдирирге ашыгъама». Домалайданды. «Къысха заманны ичинде хамамны ишине къараргъа народный контрольну джиберирге деб оноулашхандыла, баш къайгъынгы кёр». Эшитемисе, суубаш? Эшитемисе? Народный контроль келсе, небизни кёргюзтюрюкбюз? Тёрт къабыргъадан сора джукъ къоймай юйге ташыгъанбыз сора. Ишлет, бу башны ишлет, муну ичинден бир акъыл сёз чыкъса, юйю къуруймуду? Не этсин адам? Къайда, не болдула бу къагъыт кибикле? А? Небизни кёргюзтюрюкбюз, контроль келсе? Тапдым! Не зат тапдынг? Тапдым! Доктордан къагъыт! Бюллетень! Ауругъанынга доктордан къагъыт! Доктордан къагъытмы? Тохта, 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 тохта. Уаллахи, бир затланы келишдиргенсе. Джашагъын. Молодец, суубаш, молодец. Тамбла огъуна бюллетеннге чыгъама. Ма, радикулитим тутду. Кёремисе? Радикулитим тутуб къойгъанды. Кесими орнума директорлукъгъа сени къояма. Мени? Хо. Мен директор. Хо, сен директорса. Алтынчач! Алтынчач! Къарачы, мен директор болгъанма, къарачы. Мен директорма. Олтур! Олтур! Мен директорма. Джап ауузунгу, болмай а сен директор. Назад, Алтынчач, назад. Сюда, сюда! Назад! Сюда! Тохта, бери, кючюк. Тынгыла былай. Директор болгъан алай тынчды деп акъылынг алаймы? Не? Мен ол оруннга олтурур ючюн ненча джарлыны юйюн къурутханымдан хапарынг бармыды? Иги тынгыла, ойнай турургъа заман джокъду. Къысха заманны ичинде энди былайдан тас болургъа керекбиз. Былайда биз этер зат къалмагъанды. Тохта, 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 тохта. Эсингдемиди? Домалай манга хар къуру айтыучан эди. Былайдан, къалайда эсе да, эллени биринде, узакъ болмай, мазаллы ариу Дом культуры ишлене турады. Энди алайгъа джангы директор керек болуп турады. Ангылаймыса? Хо. Ол а Домалайны къолундан келлик затды. Энди былайдан кетебиз. Алтынчачны да алып, бригадачыгъыбыз бла былайдан кёчебиз. Мен анда не этерикме? Къалай не этериксе? Сен мында менде кочегармы? Хо. Анда уа мен сени кочегар этерик тюлме. Мен сени худрук этерикме. Мени, мен худрук? Хо. Къалай игиди. Не затды ол? Уаллахи, кесим да билмейме, артда юренирбиз. Ну, къара, джаш, былайда ашагъаныбызча, культура фронтну къыйырындан кирип, ашап тебирерге алгъа.